မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁပ်ႉထွမ်ႇငိၼ်းသဵင်တႆးတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ႁႂ်ႈတူဝ်ၸႂ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင် ၵူႈတီႈၵူႈတၢင်းသေၵမ်းၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁူပ်ႉၺႃးၶႃႈထႅင်ႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 22 လိူၼ်ၸုၼ်ႊ 6 ပီ 2023 လိူၼ် 8 မႂ်ႇ 5 ၶမ်ႈ ပီတႆး 2117 ၼီႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၸင်ႇလႆႈၸၼ်ဢဝ်မႃး ၽၢင်ႁၢင်ႈလႄႈ ငဝ်းတူင်ႉ သိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆး ၸၢႆးလႅင်းၶိူဝ်း ဢၼ်ၶဝ်လႆႈတႅမ်ႈတၢင်ႇလူင်းဝႆႉ လွင်ႈတၢင်း သိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆး ပဵၼ်သင်လၢႆလၢႆ ႁဵတ်းသင်လၢႆလၢႆလႄႈ သႅင်ၵိုင်ႇမိူင်းသမ်ႉ မႃးတႅမ်ႈတၢင်ႇဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၶႃႈတေလၢတ်ႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မီးၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ သိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆး ၸၢႆးလႅင်းၶိူဝ်းၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႃႈလႆႈတူၺ်းၸွမ်းလႄႈ လဵပ်ႈႁဵၼ်းမႃးၸွမ်း သဵၼ်ႈတၢင်းဢၼ်မၼ်းႁဵတ်းၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၼိူဝ်ၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈလႄႈ ၸင်ႇလႆႈဢဝ်တၢင်ႇၶိုၼ်ႈမႃးဢေႃႈ။ သိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆး ၸၢႆးလႅင်းၶိူဝ်းလႄႈ သွႆႈၶမ်းသႅင်ၼႆႉ ဝၢင်းၽႅၼ်ၵၼ်မႃး တႄႇမိူဝ်ႈပီ 2017 ဢေႃႈ ပုၼ်ႈတႃႇတေယႃႉၵၢၼ်ၽွမ်ႉႁူမ်ႈတႆးဢေႃႈ။ ႁဵတ်းႁိုဝ်လႆႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆ ပေႃးၼႆၸိုင် မိူဝ်ႈၽွင်းၼင်ႇၼၼ်ၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ သွႆႈၶမ်းသႅင်လႄႈ သိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆး ၸၢႆးလႅင်းၶိူဝ်းၼႆႉ ႁၼ်ပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်းၶႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၶဝ်ႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ် တင်းမုၵ်ႉၸုမ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆး ပုၼ်ႈတႃႇတေၵမ်ႉထႅမ်ႁႅင်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းဢေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢၢႆႈသွင်ၵေႃႉၼႆႉ သမ်ႉဢမ်ႇႁၼ်လီဢေႃႈ။ ဢမ်ႇႁၼ်လီသေယဝ်ႉ ဢမ်ႇၵႃး ၵမ်းၼႆႉ ၸင်ႇလႆႈဢွၼ်ၵၼ်မႃး ၵေႃႇတင်ႈႁဵတ်းပဵၼ် ၵေႃႇႁူမ်ႈသၢင်ႈၵူၼ်းမိူင်းတႆးသေလႄႈ ယွၵ်ႇလႅၼ်ဢဝ်ၵူၼ်းဢၼ် ၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢၼ်ဢမ်ႇႁူႉတီႈပွင်ႇတီႈပႄႇမၼ်းၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၶဝ်လၢတ်ႈၵၼ်တီႈလႂ် ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်ၼႂ်းလႂ်လႄႈ ဢွၼ်ၵၼ်တင်ႈၵေႃႇႁူမ်ႈသၢင်ႈၵူၼ်းမိူင်းတႆးလႄႈ ယွၵ်ႇ ပုၼ်ႈတႃႇတေ လူမ်ႉမုၵ်ႉၸုမ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆးၼၼ်ႉ ၼႂ်းႁွင်ႈလႅၵ်ႈလၢႆႈၶွၼ်ႇတုမ်ႇဢေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးၵေႃႉလႂ်ၽႂ်သေဝႃႈ ပေႃးလႆႈၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းႁွင်ႈလႅၵ်ႈလၢႆႈၶွၼ်ႇတုမ်ႇၼႆ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈတေလႆႈႁၼ် လၢႆးဝၢင်းၽႅၼ်ၵၢၼ်ၶဝ်မူတ်းၶႃႈ။ မၼ်းတေမီးယူႇၶႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်ယၢမ်ႈယူႇၼႂ်းႁွင်ႈလႅၵ်ႈလၢႆႈၶွၼ်ႇတုမ်ႇ ဢၼ်သွႆႈၶမ်းသႅင်ၶဝ် တႄႇတင်ႈၶိုၼ်ႈမႃး ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်းလႆႈငိၼ်း လႆႈၶဝ်ႈႁၼ်လႄႈ လႆႈႁၼ်ၺႃးလႄႈ လႆႈထွမ်ႇၶေႃႈၵႂၢမ်း ဢၼ်ၶဝ်လၢတ်ႈလႄႈ ၸင်ႇမႃးလၢတ်ႈၼႄဢေႃႈ။ ဝၢႆးသေဝႃႈ သွႆႈၶမ်းသႅင်လႄႈ သိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆး ဢွၼ်ၵၼ်ႁၢင်ႈႁႅၼ်း ၵေႃႇႁူမ်ႈသၢင်ႈၵူၼ်းမိူင်းတႆးယဝ်ႉ ၼင်ႇႁိုဝ်မုၵ်ႉၸုမ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆး ပေႃးတေဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇၵႂႃႇလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းပေႃးတေႁၼ်ၽိတ်းၼိူဝ်ၵၼ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်ၵေႃႈဝၢင်းၽႅၼ်မႃး ပႃးသိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈၶႃႈ ဢၼ်ယူႇတၢင်းလင်။ ၵမ်းၼႆႉ ၶဝ်သွင်ၵေႃႉသမ်ႉလၢတ်ႈဝႃႈ ၵၢၼ်သင်ၵေႃႈယဝ်ႉ ႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇလႆႈငိုၼ်းသႂ်ႇထူင်ၼႆ တိုၼ်းဢမ်ႇႁဵတ်းလွၵ်ႇ ၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁဵတ်းၼႆဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈဢွၵ်ႇၼိူဝ်လဵၼ်းၼိူဝ်လၢႆး တေႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းဢေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၼ်ၸွမ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၸွမ်း။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉမႃးယဝ်ႉ ဢၼ်ယူႇၽၢႆႇလင်သေလႄႈ ဢဝ်ဢၢႆႈလွႆၶေႃသေ လႃႇပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး SSPP ပေႃးတေႁၼ်ၽိတ်းၼိူဝ်တၢင်းၸႃးၼၼ်ႉ လႃႇယဝ်ႉလႃႇထႅင်ႈ ၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်း ၼင်ႇႁိုဝ်ပၢင်တိုၵ်းပေႃးတေၶိုၼ်ႈမႃးၼၼ်ႉ ပႃးသိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈၶႃႈ ယူႇၽၢႆႇလင် ပႃးတင်းသွႆႈၶမ်းသႅင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၼင်ႇၼၼ်ၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ သိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆးၼၼ်ႉ ဝၢင်းၽႅၼ်ၼင်ႇႁိုဝ် ၶဝ်ပေႃးတေလႆႈငိုၼ်းႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်းႁဝ်းၶႃႈလႄႈ ၸင်ႇဢွၼ်ၵၼ်ဝၢင်းၽႅၼ်ႁဵတ်းဝႂ်ၽၢင်ၵပ်းတူဝ်ၵူၼ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆး တေဢၢၼ်းတၢင်ႇထိုင် US UN ဝႃႈၼႆ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်မႃးလႆႈၶႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈလႄႈ မၼ်းဢမ်ႇပဵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈယဝ်ႉ။ ႁဵတ်းႁိုဝ်လႆႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်လႃႇ ဝႂ်ၽၢင်ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈပႆႇမီးၸိုင်ႈမိူင်း ပေႃးႁဝ်းၶႃႈပႆႇမီးငိုၼ်းၸႂ်ႉႁင်းၶေႃၶေႃ ပေႃးတပ်ႉသိုၵ်းႁဝ်းၶႃႈတိုၵ်ႉဢူၼ်ႈတိုၵ်ႉဢွၼ်ႇၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈပႆႇၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ်ႁဵတ်းလႆႈၶႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈမိူၼ်တင်းဝႃႈ ဢဝ်ၶိုၼ်းမႃးတူၵ်းဝႆႉ ၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ဢၼ်ဢမ်ႇႁူႉတီႈပွင်ႇတီႈပႄႇ ဢၼ်တေပဵၼ်ၸႂ်ၶဝ်ၵေႃႈ တေမီးတင်းၼမ် ၶဝ်ၵေႃႈယုမ်ႇယမ်ယူႇ ၵေႃႉႁၵ်ႉတၢၼ်ႇၽိုၼ်လင် ၵေႃႉၸင်းတၢၼ်ႇၽိုၼ်သၢတ်ႇ ဝၢၼ်ႈၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မီးဝႆႉယူႇၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ တူၺ်းၸွမ်းမႃး လွၵ်းလၢႆးမၼ်းႁဵတ်းတႄႉ လွၵ်းလၢႆးၶဝ်ဢွၼ်ၵၼ်ႁဵတ်းယူႇၵူႈဝၼ်းၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၼိူဝ်ၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဢေႃႈ။ ဝၢႆးသေတပ်ႉသိုၵ်းႁဝ်းၶႃႈ သွင်ၸုမ်းယိုဝ်းၵၼ်ယဝ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈၽွင်း သွႆႈၶမ်းသႅင် တေမိူဝ်းၵႂႃႇတၢင်းဝၢၼ်ႈႁႆးၼၼ်ႉလႄႈ သိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆးၶဝ် ဢွၵ်ႇလၢႆႉသူတ်ႉၼႂ်းႁွင်ႈၵၢၼ် သဵင်ႁူဝ်ၸႂ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆးၼၼ်ႉ ဝႃႈႁိုဝ်ဝႆႉ တွင်းပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈတွင်းၶႃႈ။ ၶဝ်ဝႃႈ ပေႃးပဵၼ်သိုၵ်းၼႆႉ မီးၵွင်ႈၵၢင်ႇလႄႈ ဢမ်ႇမေႃႁႃၵိၼ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈဢိုပ်းတၢႆလႄႈ ၼႆဝႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈသမ်ႉ ပဵၼ်ၸုမ်းသိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ႁဵတ်းသိုၵ်းပုၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈလႄႈ တေပူၼ်ႉတေမိူဝ်းပေႃႉ တေမိူဝ်းထုပ်ႉၵူၼ်းမိူင်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇပဵၼ်ၼႆလႃးလႃးၶႃႈ။ ဝၢႆးသေၶဝ်ဢုပ်ႇၵုမ်ၵၼ်ယဝ်ႉ ဢမ်ႇႁိုင်သင် သွႆႈၶမ်းသႅင် မိူဝ်းၵႂႃႇတၢင်းဝၢၼ်ႈႁႆးၵမ်းၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လႆႈၺႃးၶွၼ်ႇၼမ်ၶိုၼ်ႈမႃးထႅင်ႈ သွင်တူပ်ႉသၢမ်တူပ်ႉၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၼင်ႇၼၼ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇပဵၼ်ၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ယူႇၵမ်းၼႆႉ ဢၢႆႈလွႆၶေႃၵေႃႈ သမ်ႉမိူဝ်းယူႇၵႂႃႇတၢင်းဝၢၼ်ႈႁႆး ၶိုၼ်းလႃႇပေႃးၸၢၼ်းဢေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ လႃႇပေႃးၸၢၼ်းယူႇ ဢွၵ်ႇလၢႆႉသူတ်ႉၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ၵူၼ်းဢၼ်ၵမ်ႉထႅမ်ႁႅင်းငိုၼ်းလႄႈ ပုၼ်ႈတႃႇမၼ်းတေဢွၵ်ႇလၢႆႉသူတ်ႉ သမ်ႉပဵၼ် ဢၢႆႈသိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆးဢေႃႈ ၼႆၶႃႈလႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းလႄႈ ပေႃးဝႃႈမၼ်းဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင်တၵ်ႉပၢၵ်ႇ မိူၼ်မၼ်းလၢတ်ႈဝႆႉၼၼ်ႉ မၼ်းသမ်ႉတေၵမ်ႉထႅမ်ႁဵတ်းသင်ၶႃႈလႃႈ။ ဢၢႆႈလွႆၶေႃၼၼ်ႉ ႁၼ်ယူႇၼႆၶႃႈၼႃႇ ၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၵေႃႈ ႁူႉယူႇၶႃႈလူးဝႃႈ ဢၢႆႈလွႆၶေႃၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ယႃႉႁႂ်ႈသိုၵ်းတႆးၼင်ႇၵၼ် ပေႃးတေဢမ်ႇႁၼ်လီၼိူဝ်ၵၼ် ၼင်ႇႁိုဝ် တႆးၼင်ႇၵၼ် ပေႃးတေၽိတ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၵေႃႈ ႁူႉၵၼ်ၵူႈၵေႃႉယူႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၸင်ႇဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈပၼ် ၸွမ်းၼင်ႇဢၢႆႈလႅင်းၶိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈတႆးလႄႈ မၼ်းယွၵ်ႇလႅၼ်ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၵူၺ်း။ ယွၵ်ႇလႅၼ်ဢမ်ႇၵႃး ထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းဝႆႉၽၢင်ၵူၼ်းမိူင်း ႁဵတ်းဝႆႉၽၢင်ၵပ်းတူဝ် ပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်း ဢၼ်ႁဵတ်းဝတ်း ၶွပ်ႇၶဵဝ် ၶွပ်ႇလႅင် ၶွပ်ႇၶဵဝ် ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၵေႃႈ ဢၢႆႈလႅင်းၶိူဝ်းၼႆႉ ပၢႆတဵၵ်းတဵင် ပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်တႆးထႅင်ႈၵွၼ်ႇၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ႁဵတ်းႁိုဝ်လႆႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ မိူဝ်ႈၽွင်းပိူၼ်ႈပႆႇႁဵတ်းဝတ်းႁဵတ်းဝႆႉၼၼ်ႉ မၼ်းတေၸွင်ႇၺႃႇဢွၵ်ႇပၼ်ၶႃႈ ဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇပၼ်ၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေတေႃႇပၼ်မိူဝ်ႈၼၼ်ႉမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႆ။ ပေႃးၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး သမ်ႉပၢႆဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်း ဝတ်းသူၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႉလႆႈၼႆ ပၢႆႁႂ်ႈလႆႈသဵင်ႈငိုၼ်းထႅင်ႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေႁဵတ်းပၼ်ထႅင်ႈဢေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇႁဵတ်းဝႆႉၽၢင်ၵိုတ်းၵႂႃႇယဝ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ ႁႃၵၢၼ်မၼ်း ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ဢဝ်ၵေႃႉၼၼ်ႉမႃးသႂ်ႇၵေႃႉၼႆႉ ၵေႃႉၼႆႉမႃးသႂ်ႇၵေႃႉၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ တုၵ်ႉၶ ႁူႉၸွမ်းဢေႃႈ ႁၼ်ထိုင်ၸွမ်းဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈလွၵ်းလၢႆးႁဵတ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇႁဵတ်းၸွမ်းၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်း ၼိူဝ်ႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈလႄႈ ၶိုၼ်းလုတ်ႇပဵၼ်တႆး ၶိုၼ်းလုတ်ႇၵိၼ်ၼိူဝ်ႉလိူတ်ႈတႆးလႄႈ ၸွင်ႇၶႃႈၸွင်ႇလႆႈဢွၵ်ႇမႃး တၢင်ႇလၢတ်ႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ လႆႈထွမ်ႇငိၼ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းဢမ်ႇယူႇၽၢႆႇလင်ဢၢႆႈလွႆၶေႃၼႆ ဢၢႆႈလွႆၶေႃၵေႃႈ တေဢမ်ႇဢဝ်တၢင်ႇလူင်းၶႃႈ။ ၼႂ်းၵေႃႁူမ်ႈသၢင်ႈၵူၼ်းမိူင်းတႆး တႃႇတေထၢမ်တွပ်ႇၵၼ်ၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇလႆႈဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်သေလႄႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆး ပေႃးတေဢမ်ႇတူၵ်းလူင်းၵၼ် လီလီလၢႆလၢႆသေ ထၢမ်တွပ်ႇၵၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၵေႃႉလႂ်တွပ်ႇလႆႈၶႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈႁူင်းႁဵၼ်းၵေႃႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈသင်ၵေႃႈယဝ်ႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၶိုၼ်းဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းၶႃႈ။ ၸွမ်းၼင်ႇသဵၼ်ႈတၢင်းသႅင်ၵိုင်ႇမိူင်းလၢတ်ႈၵႂႃႇ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၽိထႃႉမႃႇၼႃႉထုၵ်ႇၶႃႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၵေႃႈ လႆႈႁူႉယူႇၶႃႈ။ သင်ဝႃႈၵေႃႉလႂ်ၽႂ်လႆႈၶဝ်ႈၵႂႃႇယူႇၼႂ်းႁွင်ႈလႅၵ်ႈလၢႆႈၶွၼ်ႇတုမ်ႇၼၼ်ႉ ယူႇတီႈသႅင်ၵိုင်ႇမိူင်း တုၵ်းယွၼ်းႁႂ်ႈသူၸဝ်ႈ ၸၼ်ၶႃႈၶႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ် ပီႈၼွင်ႉႁပ်ႉထွမ်ႇငိၼ်းသဵင်တႆး တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ ႁႂ်ႈတူဝ်ၸႂ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်သေၵမ်းၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယွၼ်းၽၢၵ်ႇထိုင်ပႃး ဢၢႆႈလႅင်းၶိူဝ်း ႁႂ်ႈမၼ်းႁူႉထိုင်ဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၵဝ်ၶႃႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈၸၢပ်ႈၼမ်ႉမၢၼ်ႈ မီးတႄႉဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ဢၼ်တေၸၢပ်ႈၼမ်ႉမၢၼ်ႈၵေႃႈ တေပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉမႂ်း။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸႃႉဢၼ်သူၶဝ် ယႃႉၵဝ်း ၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလဵၼ်းဢွၼ်ႇလၢႆး ၼင်ႇႁိုဝ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆး ပေႃးတေႁၼ်ၽိတ်း ၼင်ႇႁိုဝ်တပ်ႉသိုၵ်းတႆး ပေႃးတေဢမ်ႇၸၢင်ႈၶဝ်ႈႁႃၸမ်ၸႂ်ၵၼ်ၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ပုၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၶႃႈတႄႉ ၶဝ်ပၼ်ၶေႃႈမၼ်ႈၵႅၼ်ႇ ႁူဝ်ပၢၵ်ႇတဵမ်ဢႃႈ။ ဢၼ်ႁဵတ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈမႃးၼႆႉ တႄႇမိူဝ်ႈၶႃႈႁဝ်းပႆႇၵိူတ်ႇၵေႃႈမီးမႃး ဢမ်ႇႁူႉလၢႆၵေႃႉလၢႆၵေႃႉယဝ်ႉၶႃႈ။ ႁဵတ်းမႃးပၢၼ်တေႃႇပၢၼ် ထိုင်ပၢၼ်ၶႃႈႁဝ်းလႄႈ လုၵ်ႈလၢၼ်ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ တိုၵ်ႉႁဵတ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်း တႃႇၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်းယူႇၶႃႈၼႆ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ႁႂ်ႈပွင်ႇၸႂ်သေၵမ်းၶႃႈ။ သဵၼ်ႈတၢင်းဢမ်ႇမၢၼ်ႇဢမ်ႇမႅၼ်ႈၼၼ်ႉ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈတေဢမ်ႇႁဵတ်း။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၽႂ်ၵေႃႉလႂ်ၵေႃႈ ပေႃးမႃးတုမ်ႉတိူဝ်ႉၼိူဝ် ထွတ်ႈမျၢတ်ႈသီႇယိူင်ႈလႄႈ ႁႃသဵၼ်ႈတၢင်းယႃႉၵဝ်းတဝ် ပုၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းမိူင်းတႆး တူၵ်းတႅမ်ႇၼႆႉ ယႃႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆး လႃႇတႆးၼၼ်ႉ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈတေလွၵ်ႇၼႃႈမၼ်းဢွၵ်ႇမႃး ၵမ်းၵေႃႉၵေႃႉၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။